Razia sekali ake, ndai harus raka piti, tiwara di weli kai rongko ke. Siap. Dilaksanakan. Ndadi polisi nggomi doho re, aina ja rembe si ma ne'e laku ilum pede re. Siap, siap, Komandan. Wara oto target ndai ke. Harus na'en tilang oto ake. Harus kana'e. De taha ricu oto re ni, na lao rai pede re. Stop ricu, stop ricu oto re. Stop, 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 stop. Ala, ala, ala ina, ala ina. Ala. De kaco ando ma ta oto ka na'e, bodok londo jap, bodok londo jap ando re. Londo ricu aka oto re. Alae, bos pala, alae bos ndai dohoe, aina tahan bos ndai. Oi, ampo tuk bos. Edae bos e, lao ma kai bos? Ncai, ncai nggomi doho re, tio joku dou na taha oto re, oto bos ndai balo ma taha. Nggomi doho ke. Siap, Komandan. Oi, bos. E, Kloset, tugas ta ake, bune ja haba? Taho mpa, bos, bune ja haba, bos e? Nahu taho ni. Lancar ja daga sabu-sabu, bos ro? Pokoknya ita mbuip si wara mada doho aman, bos e, tiwara ma kangango na. Iyo, ma'alumu, bos, ma ore stor. Naha ore pasien e, tiwa'u tanggi ba nahu ni. Merdeka doho e, bos ndai. Pokoknya, bos e, lancar si urusan ita re, lancar wali mada doho re. Macet si ita re, macet wali mada doho ke. Iyo ni, jelas ede. Ndai ke bos e, ta foto wa'uku. Kenang-kenangan kai ni, bos. Nami rau ja ni. Ari nggomi doho re. Selfie ndai ke, HP nggali mada bos e. Sarome, sarome, bos. Cara nahu ma nenti si HP nggomi re, nahu mpa ma selfie na, gaga edaku HP ke. Kani gaya, bos, kani gaya sekali. Eh, HP nahu re. Eh, HP nahu re. Oi, HP nahu, bos. De rembe polisi dohoe, nari di karingu ba nahu HP nggalin sia ke. HP iPhone senggol dong. Na rancak ba dou 2 juta HP ake ni. Taho ra wara di hinti kai sekali dua kali. Hai. Eh, nggomi doho re, ajan kamidi weki ni. Lao fouk ba ndaim re, Komandan. Rembe ndaim re. Nggomi doho di ma au? Masa ne'em tangkap bos ndai ro, tidak mungkin ni. Anak buah, pai di ma mpanga nahu HP landa ku Honda ka.